Nzengo. Karibu, tuliho. Uli nani kwanza wewe? Nitanagwa Bahati Bugalama. Ah, uli Bahati Bugalama. Pondaga nyombo gwa nsombolo tuje. Lelo nayombela butamaduni wa makabila. Waponda nyombo gwa nsombolo giki tamaduni wa makabila. Nene nali Nsukuma. Nali Nsukuma jigijigi gete niyo nungule jigijigi. Bukitaga kinehe, niwe budebile bukitaga kinehe ali nene. Ah? Bukilaga gete ya bigiti gete. Ikabizaga giti gete. Na nduki joyo kubonekana. Ni sonda joyo kubonekana. Newe ikabizaga kinehe gete. Akabizaga mashughuli nago. Nzugu wiboneleje. Bahati Bugalama wabeja sana ukuponda nyombo gwa nsombolo. Make unidebile sana unene kiundani. Nunene nuwe nakudebile kiundani. Ikabizaga makaji gete hali nene, bukilaga hali nene. Ni sonda joyo kubonekana gete. Kabizaga makaji, nzugu wiboneleje, ugupwalama hatari. Sasa, nakuleke kwanza Bahati. Make twidimaga webe nu nene. Ai, kabizaga makaji, nakuleke kwanza. Sasa, nashoke kuli Paulo Makonda. Naligwa alilalamika sana bakima, bakima bang'witaga ki, gwajaga namuje. Paulo Makonda, abakima bakwitile ki? Ah, pondaga nyombo gwa nsombolo tuje. Ayo abakima, banimakija hela jane. Paulo Makonda, abakima bakumagija hela jako. Sasa uwebe ulimanika uli na mawazo ga hela sana uwebe. Nakuleke kwanza. Nakuleke. Nyanda Kabundi, wang'wigwa u Paulo Makonda, aliyomba abakima bamagija hela. Kwao nu webe amapenzi uligahitaji. Ha? Pondaga nyombo gwa nsombolo tuje. Mapenzi, sitaki mapenzi. Kashi Nyanda Kabundi utatogagwa mapenzi, hauyataki. Unataka nini? Unataka kupiga picha na nini ulichagula? Haya, lembo ulichagula. Egela kado tutule kapicha ka makumbusho. Ka, yani kagwaga mashabiki. Sogea tupige picha. Hey, zilipendwa. Kupiga picha na mtu zilipendwa. Ha? Yaani ogwila tutule picha nu nene na wewe, huo ni ushamba. Naomba tutakutana wiki ijayo. Sawa, tunachao. Tumikwa majina naitwa Kopua na Mani Jaji.